Joto borokni ni life o kaisa purpose nango, kaisa nahormung nango, vision nango. Hwnkhe chwng vision kwrwi hwnkhe to belai ni yunhi aya, yunhi chala gaya ma hai. Haino achai phaila ha, o darti o tongwi thangla ha, thwi paila ha. Kuno bumung kwrwi. Thwila ha mane kwmai thangha. Bo hai khe to chwng muchuk ya. Chini bumungno kaisa kaisa chwng swnamani muchugo. Chwng thwi thang phano chini bumung tong rwngnai jar kheno chwng sak sakno naiyani muchugo. Tei nijeni bwsa bwtwi generation no kaham kheno khaiwi klang thangnani muchugo. Hwnkhe o muchungma rokno chwng achievement khaisinai wngkha hwnkhe no chini thani o kaisa purpose nango. So purpose chwng nang hi to kaham khe sai manla ha. Kheno chwng purpose ni no chwng swnam khe bwswk kaham wngnai, bono no chwng twlwk twlwk silainai, boni swkang chwng silainai. Purpose kwrwi hwnkhe le bahai wng. Kwbangma chwng chini okra rokno chwng nugwi phaio. Naidi chini chuchu rok tini haio khai klang thangliya pho, ba okra borok rok ageo omo hai rok khe khai klang thangliya ba kha siliya, boni bagwino tini haio chwng belai no kosto manwi tongo. Bo hai rok khe chwng Tiprasa bising rok kwbangma no chwng salaiwi ma tonglai re ba society rok naikha hwnkhe no. Hwnkhe naiwi naidi chini okra tongnai je chuchu tongnai rok ageo borok kaisa purpose nahorliya. Mane tak chini Tripura no naikha hwnkhe no chini Tiprasa rokno kaham khe khai klang thangni bagwi, tak chini family no kaham khe khai klang thangni bagwi kaisa nahormung naliya. Haini bagwino borok tongo, chao, thu kheno je ma chamani khe mui kwthwng kaio ba je nangmani kheno kosto mosto khai rang ajeo chao kheno tongwi chawi no haini family no chole drok khe tongwi thangwi no thwi thangbai baila ha. Nijeni busu buthai kaham wngnai jat, nijeni society kaham wngnai jat, bo hai rok kheno kuno no nahormung kwrwi kha. Kwbang kuk borok rok no baksa buksu rok simi se omo hai khe kisa nahor sio. Haini bagwino tini haio omo hai khe chwng salaiwi ma tongo. Same thing, tini haio jodi chwngbo nahormung kwrwi wngkha, chini oro purpose vision kwrwi wngkha, hwnkhe no chwngbo hakhe no chini busu buthai bai ulo rogo hwnjagwi thangnai. Haini bagwino o manwi rokno wansogwi belai no chwng wansok thai kwlaio. Chwng kaisa purpose nango, chini busu buthai, chini generation no kaham khlai thangni, chini society no kaham khlai thangni, chini bumung tong rwngnai jat chwng khaiwi pai phano. Chwng kaham kheno nugwi tongo je borokni purpose gwnang, nahormung gwnang borok hwnkhe no tini haio thwiwi thang phano tini haio borokni bumung kheno tongwi tongo. Tabuk Gandhiji hwndi, Netaji hwndi, Nelson Mandela hwndi, ba kwbangma borokno tini haio tongwi tongo. Thwiwi thang phano borokni bumung tini haio bo tongwi tongo. Tani hwnkhe no borokni belaino nahormung kaha. Borok society no twiwi no nahoro. Haini bagwi borok o manwi no achievement khaiwi tini haio bo borok bumung tongwi tongo. Borokni kwrwi wng phano o duniya o. Borok hai kheno tini haio chwng present o kaisa nahormung nangwi tongo. Kwbangma borok nahormungno twiwi no tini hai present o achievement khai tongo. Baksa ba public speaker wngnai, baksa ba cricketer wngnai, baksa ba modeling khainai, ba podre pod je jan jani nahormung khaiwi no, nahorwi no tini haio belaino hard work khaiwi swrwngwi no tini hai kwbangma borokni achievement khaiwi tongo. Chwng nugwi no tongo. Khe no same thing, chwngbo haino tini haio kaisa nahormung nangwi tong ha. O nahormungo nwng je muchungmani no khaiwi mano. Hwnkhe no o nahormungni bisingo no tabok bakhe bo nahormungno goal swnamnai. Bono tabok kisa buchilaini bagwi no kaisa example bai khe no buchiwi nailainai. Khoroksa borok belai no londa, ekdum no saktwi londa wngwi tong ha. Hwnkhe bo bo kwrang khe slim figure khe sak sakno naiwani muchugwi tong ha. Sabo borok muchung yangnai bo kwrang khe naithok khai body maintain khaiwi. Khe same thing bo, bo hai khe no nije sak sakno naiwani muchuk tong ha. Uff, ang bo rawani muchuk la ha. Bo hai khe bo wansogwi tong ha. Khe bo rangwani muchugwi tong ha. Bo wngkhe hwno wishes, wish khai tongo, "Ang bo rangwani muchugwi tong ha." Hwnkhe bo salsa bai khe hunte hunte no bo decision nakha je, "Ang bo rang sinai." Aphuru khe no bo goal set khaimani ready wng tong ha. Wish no goal rok tobomani wng tong ha. "Ang bo rang sinai." Rang sinai hwnmani poreo bo bahai khe rangnai details khai no nai tong ha. Bahai khe khaikha hwnmale soi mas poreo khe no ang 20 kg ani bwsakni no rang rwnai. Hwnwi bo kaisa goals swnalaha. Soi mas poreo 20 kg boni weight no komok rwnai. Tabuk oro jaga bo tongphio. Soi maso 20 kg bahai khaiwi rang rwnai. Emle rang rw sinai pho burger rok, cake rok, je muchungmani chawani sweet rok chai tongkhe to tei rang liya. Mehnat to ma khainai. Rangwani bagwi belai no ma sak tharnai. Hwnkhe bo twma khai sinai hwnwi bo oro jagao choice khai nakha. Gym o thangwi bo khainai hwnwi bo choice khai nalaha. Hwnkhe boni jaga choice khaimani jagao chwng twma twma swng laikha. Puila swkang bahai bo wish khailaha. Ang rangni muchuk laha. Boni pore ang rang sinai hwnwi decision nalaha. Decision namani pore wngkhe no bo kaisa target fix khailaha. Kaisa ending date nango. Ang hai rangni muchungo hwnwi wngma bai ending date khailaha bo. Six month poreo 20 kg rang rwnai. Hwnkhe o 20 kg rang rwani bagwi kaisa mehnat khaini nangnai, boni bagwi bo gyms no choose khailaha. Hwnkhe bo hai kheno chwngbo tini haio, bo hai kheno chini je nahormung khaiwi chwngbo goal set ma khailainai. Naidi, tini haio kwbangma borok no sao, ang gwnang chawani muchungo, ang hai wngnani muchungo, ang omo hai sawani muchungo. Bo tangbo, bo kaisa wishes wngwi tongo. Muchungmani se, wish khai tongmani se. Kas, uff, angbo omo hai wish khai tongo. Wish khaimano no chwng tabuk goals o ma twlang lainai. Nwng tabuk nini personal wansokdi. Nini thanio jodi omo hai goals kwrwi khong tong hwnkhe no nwng twmano wish khaiwi tong. Nwng twma wngnani muchuk. Bono naiwi goal set swnam lai sinai. Goal set bahai khe swnamnai, bo to nwng saiman kam kheno. Bahai khainai, details bai khainai. Nwng twma khainai soknai pura details bai kheno. Omo hai khe goal set khaiwi. Boroni lamani simi bo nini je nahormung tongo, kwbangma borok tongo, ang public speaker wngnai phano wngkha, boroni simi khe public speaker wngnai, bono bahai khe achievement khaiwi nai, khe boni bagwi kaisa lama nangwi phaiwi. Hwnkhe nini jephuru omo hai khe muchungnai, goal set khainai, aphuru kheno automatic ni lama bo naitukjagwi, haini lama bo karijagwi thango. Haini bagwino puila swkango chwng chini nahormung swnawi chwng kaisa goal set khailaigra sinai. Tani hwnkha hwnkhe no chwng waisa se achaio, chwng kwbangma borokno help bo khailainai. Tei chini family no bo kaham khe tlang thangnai, chini personal life no bo aswk khe kuchuk tisalainai. Bumung bo haini hai aswk khe kaham khe swnalainai chwng, jate chwng ulo salo thwi thang phano chini bumung tong rwnai jar, khoroksa ya khoroksani khao phano muitok wngnai jar kheno chini bumung chwng swnai klang thanglainai. Khe boni bagwino chwng nahorlainai. Khe nini goal set khaibaimani poreo jodi nwng o nini goals rokno, nini muchungmani rokno, wishes rokno nwng achievement khaini bagwi jodi lama rok kaisa kaisa nwng nangwi tongkha, lama rok nukya wngwi tongkha, hwnkhe bo chwng bai personally nwng contact wngwi mano. Boni pore hwnkhe no chwng salainai o lama rok bahai bahai khe khailaiwi chwng o manwi o achievement khaiwi mannai. Khe boni bagwino ang tolao description rojak tongo, hwnkhe oro jagao nwng chwng bai connect wngwi mano. Hwnkhe aswk kheno narwk laigra sinai, belai no hambai, aswk jora rwui nini important jora no nwng rwui naiwi tongmani bagwi. Tei I hope nwng kaham khe saiman khana chwng tani chini nahormung tongni nang, vision tani tongni nang no twiwi. Mankha hwnkhe no chini Tiprasa no chwng joto no sirolai ni bagwi share thaisa no khaiwi rodi, nini share thaisa bai kwbangma borok no phiyokjagwi mannai, tani nang siwi mannai. Khe haini bagwino tei nwng jodi subscribe rok khaya khong khe no subscribe khaiwi nadi, tei loge loge bell icon bo click khaiwi nadi, loge loge video naini bagwi. Phainai jora nini future, nini je purpose, nini goals no achievement khaini bagwi no wish you all the best.